Mi kúdó hwemɛ, se a. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe ganxo ɔ́, mi ná se yě. Xó e mǐ hɛn wá nú mi din lɛ́ɛ é ɖě sín ta mǐ ná xwlé mi hwɛ̌, xóta lɛ́ɛ ɖíe. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé, Paul Hounkpè é ma dán afɔ dó gǔdo ɖo toxóɖɔgbɛ́ta FCBE ɔ́ sín yɛkan mɛ a? Énɛ́ ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ Bertin Koovi e nyí tɔ́ ɖokpó é, nɛ̌ wɛ é ka mɔ Paul Hounkpè sín afɔ énɛ́ ɔ́ e é ɖe dó gǔdo ɖo toxóɖɔgbɛ́ta FCBE akwɛ́kwín tɔn sín ta nu gbɔn jí ɔ́, xó e mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ kóhun tɔn ɔ́, mǐ ná ɖu lě tɔn. Ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bɔ alitasɛ́n ɔ́ e ɖo dandan mɛ bɔ è ka ɖó ná nyi? Ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ CNSR sín xwé ɔ́ e nɔ kpé nukún dó alitasɛ́n xó nyi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é sɔ́ aklúnɔzángbla ɖokpó ɖó te, bónú nɛ̌ è nǎ sixú wá gbɛn bó se mɛɖée gbe ɖo ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí, xó ɖɔ ɖó mɛɖée gbe mɛ, bó se mɛɖée gbe, bó ná ali mɛɖée, bónú nǔ bǐ dó ganjí bɔ alitawóví ɖě kpo ɔ́, yě nyi kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ yí, mɛɖaxó Georges Anagonou sín jǒnɔ, é nɔ kpé nukún dó wɛn xó. Xó énɛ́ ɔ́ mǐ ná se. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ gɔ́ ná, mɛ ce lɛ́ɛ mɛ. Azǎn lín káká nɔ gɔn sɔ ma kpo ǎ, Mawu nyɔ́ ya, ɖó mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, xó ɖé xó ɖé tíin mǐ hɛn bó wá xwlé mi ɖo fí ɖo nǔwa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ azǎn yɔ̌yɔ́ ɖé ɖíe, bó tínmɛ mi ɖɔ lé nyɔ̌nu ɖé tíin bɔ è blǎ bó flɔ́ myɔ dó glɔ̌ n'i bɔ é nya lan nǔ, bɔ è xo ɖo nɔ ɔ́ wú. Hwe énɛ́ nu, kponɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ gǒ mɛ, CRIET kpódó axɔ́sú mɛ bǐ xwíí wɛ dó afɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ. Hǔn káká jɛ sɔ e hɔn wá yi é ɔ́, CRIET ɔ́ wɛ a, kponɔzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a, yě ɖó alɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ayizɛ́n jí, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ yě ɖó alɔ jí é ɔ́, è jlɔ́ hwɛ nukɔn kan xó byɔ́ yě ɔ́, è to sɔ́ yě sɔ́ jínjɔ́n ayǐ hwɛ̌, bónú yě ní ɖo fínɛ́. Xó yětɔn è nǎ lɛ́ yá lɛ́ kɔ wá jí, mǐ se gbɔn ɖě ɔ́, mǐ ná lɛ́ yá tínmɛ nú mi. Mǐ ná fán hwɛ̌n kpó bó ná yi to gúdo, Afrique du Sud ɔ́ mɛ. Mi ná tunwun tɔn mɛ jlé, Kémi Séba, mǐ ɖo xó tɔn ɖɔ nú mi wɛ a? Hǔn sɔ e hɔn wá yi ɖokpó énɛ́, hwɛxó tɔn ɖěvo tíin bɔ è lɛ́ hun nu sín ɖo fínɛ́. È hun hwɛxó ɔ́ é ɔ́, è kpɔ́n xó ɔ́ káká é ɔ́, lě e ba gbɔn, yě ɖɔ lé mɛɖaxó ɔ́ é ná sú axɔ́ bó ná ɖo te hwɛ̌ bónú xó ɔ́ è ná lɛ́ ylɔ́ hweɖévonu é ɔ́, gbɛ é ná kpɛ mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Yě mɛ nyí gǎn hwɛɖɔtɔ́ ɖo Afrique du Sud sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, yě mɔ ɖɔ lé mɛɖaxó Kémi Séba ɔ́, ɖɔ ayǐjínjɔ́n é ná nɔ ɖo gan gúdo káká jɛ sun e mǐ ná byɔ́ dɔ̌n é, nǔxwásún ɔ́ nɛ́ mɛ, sín azǎn tɔn 11gɔ́ gbe tɔn, cóbónú é ɖo ɖě cí gbɔn é jɛ́n wɛ nyí ɔ́, è nǎ lɛ́ yá kɛ nu d'é wú. Mǐ se gbɔn ɖě ɔ́, mǐ ná se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná flín mi kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔ e wɛ zɔ́n è cyán alɔ mɛɖaxó ɔ́ jí ɖo dɔ̌n, wěma tɔn ɖé ɖé tíin ɖo fínɛ́, é sɔgbe ǎ, kpódó vǐ tɔn xwe 18 ɖé kpó. Hǔn ɖě tɔn wɛ zɔ́n bɔ è cyán alɔ mɛɖaxó ɔ́ jí ɖo dɔ̌n hwɛ̌ nɛ́. Benɛ́to mǐtɔn ɖésú ɔ́, é ka ɖo Kémi Séba ba ɖɔ mɛ jlé, é ɖo dɔ̌n hǔn è nǐ nyi sɛ́ dó dě, ɖó nǔɖé nǔɖé tíin mɛɖaxó ɔ́ é dó sin bɔ è ɖo hwɛ tɔn dǒ wɛ, bɔ é zɔ́n bɔ mi mɔ ɛ ɖo fí ɖé hǔn, mi wlí nú mǐ sín wěma è ko sɔ́ dó gbɛ ɔ́ jí. Hǔn nɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, Benɛ́to mǐtɔn é ɖo kan xo wɛ, mǐ se gbɔn ɖě ɔ́, mi ná lɛ́ hwe se ǎ. Toxóɖiɖɔ sín ali nu, to mǐtɔn mɛ fí wɛ mǐ ná lɛ́ kɔ wá. Má tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, Nourénou Atchadé kpó Éric Houndété kpó ɔ́, yě má ná cyá dɛ̌ndɛ́n ɖé ɖó káká bó yi tɔ́n ɖo hwɛ nukɔn a? Xó énɛ́ ɔ́, sɔ e hɔn wá yi é ɔ́, hwɛɖɔgbasá ɔ́, yě ɖó nǔ xó énɛ́ ɔ́ nu, bó ná hwɛjijɔ Nourénou Atchadé ɖɔ mɛ jlé, é wɛ kpo ɖo nukɔntɔ́ asyá ɖaxónɔ nyí ɖo toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ ta nu ɖé jí. Hwɛxó ɔ́ ɖě è ɖɔ nyi sɔ e hɔn wá yi é nɛ́. Toxóɖɔgbɛ́ta FCBE sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jlé, Paul Hounkpè é dán afɔ dó gǔdo, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, émí kún sɔ́ sixú gbɛ kan dó azɔ̌ émítɔn ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ ɔ́ sín ta nu, káká bɔ toxóɖɔgbɛ́ta din ɔ́ yě dɛ mɔ ɖɔ lé, émí ná jínjɔ́n kplé ɖaxó ɖé jí ɖo nǔxwásún e mǐ ná byɔ́ dɔ̌n é sín azǎn tɔn 9gɔ́ ɔ́ gbe. Mǐ se xó ɔ́ gbɔn ɖě ɔ́, mǐ ná tínmɛ nú mi. Xó mǐ ɖo nǎ sɔ́ xwlé mi hwemɛ din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná wá jí. Mǐ ná wá jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ Paul Hounkpè, toxóɖɔgbɛ́ta FCBE ɔ́. Din ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé d'é jí, Bertin Koovi tɔn, é wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi hwɛ̌. Xó e mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ, yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí ɔ́, mǐ ná sɛ sín xó e ɖɔ nú mi kóhun. Bertin Koovi, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ajijimɛ émí ɖe, bɔ émí se ɖɔ lé Paul Hounkpè é gosín ta nu toxóɖɔgbɛ́ta FCBE ɔ́ ɖé jí, bɔ káká bɔ wěma e é wlán bó ta alɔ mɛ bó sɔ́ sɛ́dó togbɛ́ta tɔn é ɔ́, é nyí mimɔ tɔn. Hǔn émí mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, émí kún tɛ ɖi tóló ó, bɔ émí sɔ́ alɔnulókan émítɔn bó tɛ kan sɛ́dó toxóɖɔgbɛ́ta mɛ ɖé ɖo fínɛ́, bɔ mɛ ɔ́, é dó zǒgbé jí nú émí ɖɔ lé nǔgbó lé, nǔ cí mɔ̌, mɛɖaxó ɔ́ wlán wěma mɔ̌hun bó sɔ́ wá ɖɛ ɖé jí. Hǔn è ka nyí toxóɖɔgbɛ́ta sín nukɔntɔ́ mɔ̌, è kún nɔ dán afɔ dó gǔdo haza mɔ̌ ó, é kún nyí lě e è nɔ bló gbɔn é nɛ́ ó, é ka nyí mɔ̌ è ɖó nǎ bló gbɔn bɔ nǎ nyɔ́ ó mɛ jí. Bóyá è nɔ nywɛ́ ǎ, nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ Paul Hounkpè é ɖɔ émí ná ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, hwɛjijɔ e é ná ɖo wěma ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí kóhun dín, é kún kpɛn bó ná zǐnzín lě e é ná sixú ná zǐnzín afɔdɔn dó gǔdo tɔn gbɔn é ɖé jí. Bóyá è nɔ nywɛ́ ǎ, mɛ ɖésú mɛtɔn kɛ́ɖɛ́ jɛ́n é ná sixú tunwun hwɛjijɔ ɖé jí. Hǔn é sixú lɛ́ ná hwɛjijɔ ɖěvo bɔ é kpɛn hú gǎn mɔ̌ bó ɖo zǐnzín hú gǎn mɔ̌ lé é ná nyɔ́ ɖé jí. Émí lɛ́ɛ, émí ka hɛn ɔ́, émí ná kpɔ́n nǔ dó nǔ mɛ jí, bó ná lin nǔ dó nukɔn. È kún nɔ nywɛ́ ó, vlafo xó ɖɔ dó xó wú wɛ émí ɖe mɛ jí, ɖɔ é sixú nyí ɖɔ lé sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e mǐ bló wá yi é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ mɔ ɖɔ lé mɛ bǐ dán afɔ dó gǔdo ɖo xwé émí lɛ́ɛ tɔn nu, ɖɔ mɛɖé kún yí wǎn nú émí ó, mɛ bǐ hɔn jó émí dó, bó xo jɛ Romuald Wadagni kpó Talata kpó jí, bɔ sɔ́mi sɔ́mi hwenu ɔ́ lé mɛɖé kún sɔ́ kpé wú bó sɔ́ wěma nú émí lě e é jɛxá gbɔn é ɖé jí. Hǔn é sixú nyí énɛ́ ɔ́ wɛ xomɛ sin n'i, è kún nɔ nywɛ́ mɛ, xó ɖɔ dó xó wú wɛ émí ɖe. Hweɖévonu ɔ́, émí ka lɛ́ vɔ́ hɛn ɔ́, émí ná mɔ ɖɔ è kpɔ́n ayǐ ɔ́ jí ɔ́, ɖɔ mɛɖé jlájlá sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn hwenu ɔ́ lé, è mɔ ɖɔ kwɛ́ nɔ hwe dó mɛɖaxó ɔ́, lě e é ná wa nǔ gbɔn ɖo ayǐ ɔ́ jí kún ɖo wiwa wɛ ó, bóyá mɛ ná dó alɔ ɛ, bó ná sixú nɔ te kpɔ́n akwɛ́linu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é kún kpé bó ɖɔ xó nyi bó ná é gǎnjɛwú bɔ é ɖeji bó zán kwɛ́ xá ɛ hwenɛ́nu ó. É sixú nyí énɛ́ ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta tɔn sín ali nu, é sixú nyí ɖɔ mɛ jlé lě e è nǎ zé nǔ ɔ́ xá ɛ gbɔn, bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná xo kan bɔ è ná sixú kpa ɛ, bɔ mɛ bǐ ná jɛ hun dó ta tɔn mɛ, bó jɛ hun dó toxóɖɔgbɛ́ta kpódó linlin toxóɖɔgbɛ́ta tɔn ganxixo énɛ́ mɛ ɔ́, é kún nyí gbɔn mɔ̌ ó, bóyá é sixú nyí énɛ́ wɛ ɖo xomɛ sin n'i wɛ. Mɛ lɛ́ɛ tɛ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jlé, Paul Hounkpè ɔ́ lé è sɔ́ ɛ ɖó fínɛ́ bɔ é nyí xɛblɛ́nú ɖɔhun, bɔ sɔ wá su ɔ́ é ná yí xwé tɔn ɖo acɛkpa e Romuald Wadagni ná ɖó ayǐ é mɛ ɖé jí. É nyí ɖɔ linlin énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ vlafo é lɔ ɖe, bó tunwun tɔn mɛ jlé émí ná gosín toxóɖɔgbɛ́ta nu ɔ́, é kún nyí lě e è nɔ bló gbɔn ɔ́ nɛ́ mɛ. Toxóɖɔgbɛ́ta nu wɛ é ná ɖe, bɔ è nǎ tunwun tɔn mɛ jlé, a é yi sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn bɔ é kún kpɛ́ ó, bó ka kpó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta tɔn nu, toxóɖɔgbɛ́ta ka ɖo fínɛ́ bɔ è ka to tun ɖ'é jí. Hǔn fínɛ́ mɛ wɛ bóyá hwetɔn nu su ɔ́, yě sixú ɖɔ a éo, mǐ ní gbɔ wa nǔ ɖo kpɔ́ kpódó Romuald Wadagni kpó, acɛkpa wá ɖo fínɛ́ din é kpó, bóyá sín fínɛ́ din wɛ è sixú ɖɔ éo, ényí mɔ̌ wɛ nyí ɔ́, ée kó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta nu bó ka ko kú ta ɖo sɔ́mi sɔ́mi hwenu ɔ́, lě e è nǎ gbɔ sɔ́ ɛ dó tɛn lě mɛ lě jí. Hǔn é sixú wá nyí mɔ̌. Amɔ̌ é kún nyí ɖɔ gǔdo wɛ é ná dó toxóɖɔgbɛ́ta bó ná yi mɔ tɛnmɛ énɛ́ ɔ́ ɖo dɔ̌n, é kún nyí lě e è nɔ bló gbɔn énɛ́ mɛ. Hǔn xó ɖɔ dó xó wú wɛ émí ɖe jí. Hǔn toví tosí lɛ́ɛ ɔ́ kpódó lě e émí lɛ́ɛ mí mɔ gbɔn kpowun é ɔ́, bó ná ɖɔ d'é wú é ɔ́, é jɛ́n kó nɛ́. Hǔn Bertin Koovi é ɖɔ énɛ́ ɔ́, mǐ se ɔ́, mǐ se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. CNSR sín xwé ɔ́, mǐ ná yi din, é ɖɔ mɔ̌, mǐ ná tunwun tɔn, é nyí xwé e nɔ kpé nukún dó alitasɛ́n nyinyi xó ɖo to mǐtɔn fí ɔ́ mɛ. Georges Anagonou ɔ́, é wɛ nyí mɛ e nɔ cáka nú wɛnxó ɖo xwé énɛ́ ɔ́ gbe. Mǐ ylɔ́ ɛ ɖó titomɛ ɖé tíin bɔ è blǒ ɖo fínɛ́, bɔ yě sɔ́ aklúnɔzángbla ɖokpó ɖó te mɔ̌, bó ná sixú lin tamɛ dó nɛ̌ è ka sixú bló gbɔn bɔ alitasɛ́n nyinyi hwenu ɔ́, è se nǔ jɛ mɛɖé gbe mɛ, bó sixú se mɛɖé gbe ɖo ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Georges Anagonou é wá nǔ mǐtɔn ɖé jí. Hlomia hǔnhun é wá nyí jǒnɔ tɔn ɖo Matin Libre Politique jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖo ali jí, bónú mɛ e ɖó ná dín jɛ nukɔn agbɛ̌ nɔ lé, é kún ná dín, émí jí ná jɛ nukɔn n'i ɔ́, lé nǔ e xó ɖɔ ɖe é ɔ́, é jɛ́n kó nɛ́, é nyí ɖɔ lé ajǎ hɛn alitawovi xó wá nɛ́. Mɛɖé ma sí ɖo ali lɛ́ɛ jí. Zogbɛ́n nukún atɔnnɔ lɛ́ɛ ma sí ɖo ali ɔ́ jí, mɛ zunzun ɖo ali jí. È gbɛ̌ ɖɔ mɛ e ɖo afɔ zɔn wɛ é bó ka ɖó acɛ bó ná dín ganxixo nɛ́ mɛ é ɔ́, é kún ná dín, é kún ɖó ná d'asá ali ɔ́, mí lɛ́ɛ ɖó ná dín jɛ nukɔn n'i ɖó mí hɛn kɛkɛ́, mí hɛn mɔ̌to wútu. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé é nyí nǔ ɖé bó nylá ɖésú, bɔ gbɛtɔ́ é wɛ è ɖo dida, gbɛtɔ́ é ka ɖo ali ɔ́ jí nɛ́, gbɛtɔ́ é hɛn kɛkɛ́, gbɛtɔ́ é hɛn zokɛkɛ́, gbɛtɔ́ é hɛn mɔ̌to, bó wá xweyǐgbe, mɔ̌ jɛ́n gbɛtɔ́ é zán afɔ. Hǔn walɔ nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, lé mǐ jló ná ɖekpo nyí ná. Mɛɖé tíin bɔ zogbɛ́n nukún atɔnnɔ é tá vɔvɔ lě ɔ́, hwenɛ́nu jɛ́n kpɔ́ndě kpɔ́ndě ɔ́ mɔ ɖɔ lé vlam émí ná dín, a émí yɛ mɔ̌ nyí, kɛkɛ́ émítɔn e ɖo gbɛ, émí yɛ nyɔ́ kún, émí yɛ tun zogbɛ́n atɔnnɔ kpɔ́ndě kpɔ́ndě bó dín vlam, é nyɔ́, bó jó ali dó n'i bó ní wá yi, é mɔ ɖɔ lé émí yɛ ɖu babá, émí yɛ nyɔ́ kún, émí yɛ syɛ́n hú mɛ bǐ nɛ́. Lo ɔ́, nǔ nyanya ɖésú wɛ nyí bɔ é ka dó zǐngán ganxixo énɛ́ mɛ ɖ'é jí. Hǔn é ka ɖo mɔ̌ ɔ́, fítɛ́ wɛ mǐɖée mɔ nukúnnú mɛ, mǐɖée gbe sise ɖo ali ɔ́ jí ɔ́, é ka ɖe din a jí? Hǔn é nylá ɖésú. Mǐ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé walɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó ní jó dó, byɔ́ mɛɖée mɛ. Mɛ ɖaxó lé fí e è nɔ yi kplɔ́n nyɔ́ hǔnkúnwéma mɛtɔn ɖe bó nɔ yí énɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, è hɛn ná sɔ́ d'é mɛ. Xó e è hɛn ná ɖɔ ɖo ali jí é, lě e è ná se nǔ jɛ mɛɖé gbe mɛ gbɔn ali jí, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé é nyɔ́. Lé a yi gán ɖo fí ɖé kpó hǔn towe kpó, vlafo mɛɖé dó gbe mɛɖé yá wǔ dó we bó ko nǔ dó we mɛ, nǔ ɖagbe kɛ́ɖɛ́ nɛ́ a jí? Din ɔ́, è nɔ ɖo mɛɖé zun wɛ, é wɛ nyí mɛ ná dín jɛ nukɔn n'i hwɛ̌, bɔ mɛ bǐ nɔ ɖo hwlɛ́n dó jí. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé nǔ e ɖɔ è ɖe fínɛ́ é, alitawovi ɔ́ kún ná hán ó. Hǔn mǐ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́ wlǐ d'é, ní ba jǒnɔ mɛ, bónú aklúnɔzángbla e è lɛ́ sɔ́ ɖó te é ɔ́, è nǎ jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí wɛ, bó ɖɔ xó nú kɛkɛ́kuntɔ́, mɔ̌tokuntɔ́, mɛ e kó vɛ́ nɔ xwlé ali lɛ́ɛ bǐ xwíí, bónú è nǎ dó kɔ do, bó ná byɔ́ mɛɖée mɛ, ná lin nǔ kpɔ́n ɖɔ kóyi, nǔgbó ka mɛ, nǔ e ɖɔ mɛ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, mǐ ka se nǔgbó ɔ́, alitawovi ɔ́, é ná ɖekpo. Hǔn jínjɔ́n ayǐ xá yě, bó ɖɔ xó xá yě, bó to nǔ gěgé xá yě ɔ́, mɛ ɖaxó Georges Anagonou ɔ́, é ɖɔ énɛ́ wɛ blǒ ɖo aklúnɔzángbla énɛ́ ɔ́ mɛ bó ná sixú to nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖ'é jí. Mǐ se ɖo nu tɔn é ɔ́, mi jɛ́n mǐ se ná. Mǐ ná ɖɔ nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 1 sín xó, ma tunwun ɖɔ mɛ jlé yovó ylɔ́ ɖɔ 1er mai, xwe énɛ́ ɔ́, ényí nǔxwásún ɔ́ sín azǎn 1 ɔ́, è nɔ sɔ́ kɛ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ, bɔ azɔ̌watɔ́ gěgé ɔ́, è nɔ nɔ xwé gbe bó nɔ́ ɖu xwe ɖó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín azǎn wɛ nɛ́. Nǔgbó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín azǎn wɛ, bɔ è sɔ́ ɖó te nǔgbó nú azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ è nɔ ɖɔ fête du travail. Mɛ e ɖo axɔ́súzɔ́ mɛ wɛ a, mɛ e ɖo gbɛtɔ́ kpa sín azɔ̌ mɛ wɛ a, mɛ e ko vɛ́ nɔ fɔ́n bó nɔ́ yi wa nǔɖé nǔɖé ɔ́, gbe nɛ́ gbe ɔ́, mɛ bǐ nɔ́ gbɔjɛ́ bó nɔ lin tamɛ dó azɔ̌ wú. Alɔnuzɔ́watɔ́ wɛ a, mɛ e ko vɛ́ nyí nǔɖébǔwatɔ́ ɖo tomɛ ɔ́, azǎn énɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖ'ayǐ nǔgbó. Anselme Amoussou ɔ́, ma tunwun tɔ́ mɛ jlé wɛ nyí wǒjínɔtɔ́ ɖaxó CSA-Bénin tɔn a? Hǔn yědɛɛ ko nɔ jɛ hun dó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ jí nɛ́, è kan xó byɔ́ ɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ e ɖɔ ɖe ɔ́, lé États-Unis sín tomɛ é tɛ wǒ jɛ ɖe lɔ, bɔ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖo mɔ jankin jankin e è nɔ sɔ́ dó wa nǔ ná ɖo tomɛ ɖo États-Unis dɔ̌n bó nyí azɔ̌watɔ́. Din ɔ́, acɛ nyí yětɔn ɔ́ è nɔ gbidí alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́, yě wá ɖɔ a kó nya, mi kpɔ́n wě bó kpó ɖó wi mɛ, mi bǒ mi ɖó mɛ azɔ̌ wa fí lɛ́ɛ ɔ́, ganjí wɛ nyí, akwɛ́ mǐtɔn lě ná nyí gbɔn, lě ná nyí gbɔn é ɖíe ɔ́, è ta afɔ yě jí, bó lɛ́ sá ya nú yě bó xo alǎ nú ɖo yě wú hwenɛ́nu. Hǔn xwe nabí ɖé gúdo ɔ́, États-Unis sín to wá mɔ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n, azǎn énɛ́ gbe nǔ ɔ́ jɛ é ɔ́, è gbɔ sɔ́ ɖó te nú azɔ̌watɔ́, ma nɔ vɛ́ flín yě ná, dó xɔ susu nú yě ná, alɔnuzɔ́watɔ́ wɛ a, nǔtɔ́tɔ́ wɛ a, mɛ e nɔ wa axɔ́súzɔ́ abǐ gbɛtɔ́ kpa sín azɔ̌xwé wɛ é ɖe a jí ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé è ɖó ná lin tamɛ dó azǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɖé jí. Hǔn azǎn e è sɔ́ ɖó te ɔ́, é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, azɔ̌watɔ́ wɛ a, mɛ e nǔ nyí azɔ̌ é ɖésú, xó ɖɔ ɖo mɛɖée gbe mɛ, bó se mɛɖée gbe, mɛɖée sísí ɖo azɔ̌ e mɛ wɛ è ɖe ɔ́, é nyí nǔ tají ɖé jí bɔ è ɖǒ ná bló. Hǔn égbé din ɔ́, ényí ɖɔ è kpɔ́n xwezán mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è ɖǒ ná lin tamɛ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú. Mɛ ɖaxó Anselme Amoussou, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó akpá yědɛɛ tɔn xwé ɔ́, nú azǎn mɔ̌hunkɔtɔn wá ɔ́, hɔnnyitɔ́gbasá e nɔ kpé nukún dó azɔ̌xó é nɔ wlán wěma sɛ́ dó yě. A nǔ e sín hudó mi ɖó ɖo xweyɛxwe lɛ́ɛ é ɔ́, mi wlán sɛ́ dó mǐ, ná kpɔ́n lě e mǐ ná sixú dó alɔ mi gbɔn ɖo azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín alinu é. Hǔn yědɛɛ ɔ́, xwe e wá yi lɛ́ɛ è kún kpé bó wlán nǔɖé lɔ káká ɖé, lo ɔ́ xweyɛxwe ɔ́, yě sɔ́ gbeta ɖo Bourse du travail fínɛ́ bɔ yědɛɛ ɔ́, è nǎ sixú wlán bó sɔ́ sɛ́ dó hɔnnyitɔ́gbasá ɔ́. Nǔ ɖokpó géé jí jɛ́n è ká tɛ ɖɛ̌ jí lɔ mɛ jí, nɛ̌ mǐ nǎ bló gbɔn, bó jínjɔ́n bɔ sɛ́ ama ɖɔ mǐ nǎ nɔ ɖɔ hwɛhwɛ bó ná se mǐɖée gbe, bɔ nǔ e sín hudó mǐ ɖó mǐ nǎ ɖɔ ɖo nyaní nyaní gbé mɛ, ma nɔ mɔ sinkɔn ná ɔ́, é wɛ nyí nǔ tají ɔ́ ɖo dodó nǔ ɖɔ ɔ́ tɔn nɛ́ ɖe jí. Nɛ̌ è sixú ná jínjɔ́n ayǐ, ma nɔ tunwun fí e nǔ ɔ́ jɛ kɛ́n ɖe, nɛ̌ mi ka ná bló ɖó xá mǐ gbɔn axɔ́sú, mǐ ɖo nǔ lě lě ba wɛ sín, bɔ mǐ mɔ ɖɔgbo tín sá ná bó cí do bɔ fífá ɖe ɔ́, nǔtɛ́ ka lɛ́ hú mɔ̌ ɖo tomɛ a jí? Nǔ e ba yědɛɛ ɖe kpowun ɔ́ jɛ́n nɛ́. Hǔn xweyɛxwe lɛ́ ɖó titomɛ ɖěvo, è nǎ yi zǔtókpɔ́n mɛ dɔ̌n ɖo gbɔ yě kɔn, bó ná jínjɔ́n ayǐ kpódó gbɛ̌ yětɔn ɖěvo ɖě ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ kpó, má lin tamɛ dó nɛ̌ mǐ ka ná wa gbɔn, bɔ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá, bɔ mǐ ná vɔ́ ɖó nukún nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo din ɖo axɔ́sú e ɖo fínɛ́ abǐ axɔ́sú e jǎwe ɔ́ sí ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é wɛ nyí tito mɛ bɔ è nǎ bló ɖo gbɔ yě kɔn dɔ̌n kpódó azɔ̌watɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó. Hǔn CSA-Bénin sín nukɔntɔ́ Anselme Amoussou è kan xó byɔ́ ɛ ɔ́, lě e éyɛ́ ɖɔ gbɔn dó azɔ̌xó ɔ́ wú ɔ́, é nɛ́. Azɔ̌xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ, ɖó mi ná tunwun tɔn jlé, kézán mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ bǐ xwíí mɛ, bó ná kɛ nu dó lanmɛnánɔ ɖagbe kpódó alitawoví azɔ̌watɔ́ mɛtɔn e è yí bɔ é wá yi bló, awě ɖé wá yi xo e ɖo azɔ̌ wa hwenu é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn? Tɛ́tɛ́ wɛ è ka ná bló? Xó tɛ́ wɛ sɛ́n ɔ́ ka ɖɔ wá jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ Francis Seko, éyɛ́ nyí akpá énɛ́ ɔ́ xwé wɛ é ɖe, bɔ nǔ e yovó ɖɔ ISO 45001 ɔ́, é ko ɖó ɖo fínɛ́, bó ka nyí azɔ̌watɔ́ ɖokpó ɖo EES, bɔ Eiffage fínɛ́ e è ylɔ́ ɖɔ Énergie Systèmes Transport et Distribution, fínɛ́ mɛ ná xɔ é ɖo azɔ̌ wa ɖe ɖo Sénégal sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, Dakar nɛ́, mǐ kan xó byɔ́ ɛ sɛ́ dó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé. Nǔgbó wɛ è nɔ yí azɔ̌watɔ́ bɔ é nɔ ɖo azɔ̌ wa wɛ bɔ awě ɖé lɛ́ɛ nɔ wá xo e, lanmɛ nɔ wá jɛ mɛ ɖó agbaza mǐ hɛn nɛ́. Hǔn é ɖɔ lanmɛ ka wá jɛ we ɔ́, mɛ e a ɖo azɔ̌ wa ná wɛ kpó fí a ɖo azɔ̌ é ná kpé nukún dó wǔtu towe. É nɔ nyɔ́ ɛ ǎ. É ɖɔ awě ɖé wá yi xo we ɖo azɔ̌wiwa towe sín hwenu, alitawoví a blǒ, a j'ayǐ sín aga wɛ a, awě ɖé wɛ xo we ɔ́, azɔ̌xwé ɔ́, é ɖó acɛ bó ná kpé nukún dó wǔtu towe, lo ɔ́, é má dó nabí ɖé jí. Lě e sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn kpódó lě e CNSR sín xwé ɔ́ ɖɔ gbɔn, sécurité sociale nɛ́ mɛ, é ɖɔ gbɔn é ɔ́, ɖɔ lé azɔ̌watɔ́ ɖěbǔ e ɖo azɔ̌ wa nú we ɔ́, a ɖǒ ná kpé nukún dó wǔtu tɔn. É gosín xwé tɔn gbe, bó jǎwe azɔ̌ ɔ́ mɛ, bó bló alitawoví ɔ́, hwi mɛ yí i wɛ ná kpé nukún dó wǔtu tɔn. É gosín azɔ̌ ɔ́ mɛ, bó xweyǐgbe xwé gbe ɔ́, hwi mɛ yí i wɛ ná kpé nukún dó wǔtu tɔn. É xwe nǔ ɖu gbé vlafo bɔ azɔ̌ mɛ wɛ ka ɖe bó nɔ́ yi ɖu nǔ ɖo fínɛ́ bó nɔ́ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá azɔ̌ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, awě wɛ xo e ɖo azɔ̌ hwenu nɛ́, a nǎ kpé nukún dó wǔtu tɔn. É ɖo azɔ̌ mɛ lě bɔ nǔɖé wɛ ɔ́, a nǎ kpé nukún dó wǔtu tɔn. É fɔ́n bó lin ɖɔ á, é má yi azɔ̌ mɛ bó wlí ali lě kpowun bó nǔɖé wɛ ɔ́, a nǎ kpé nukún dó wǔtu tɔn. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ka jɛ ɔ́, afɔ tɛ́tɛ́ wɛ mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ é ka ná ɖe? É ná yá wǔ ylɔ́ gǎn tɔn lɛ́ɛ sɛ́ dó: á, awě lě xo mì mɛ. É má ka nyí mɔ̌ ǎ, mɛ e ɖo fínɛ́ xúzúxúzú xá ɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ylɔ́ ɛ, má ɖɔ a gǎn lě, azɔ̌watɔ́ towe lě, awě lě lě gbo e mɛ, é wǒ ma tín tɔ́ wɛ nyí, é wǒ é gblé wǔ mɛ, lě lě cí lě. Mɛ e yí mɛ dó azɔ̌ mɛ ɔ́, é se xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná sí te d'é jí azɔn ɖokpó, bɔ é ná yá wǔ ɖe afɔ e è nǎ ɖe ɔ́ sɛ́ dó fí ɖé fí ɖé, bɔ mɛ lɛ́ɛ yě se jɛ́n wɛ, hwe tɔn nu su ɔ́, lě e è nǎ bló gbɔn nú azɔ̌watɔ́ yě ná tunwun ɖɔ ganjí wɛ nyí ɔ́, lanmɛnánɔ ɖagbe azɔ̌watɔ́ tɔn kpódó awě má xo azɔ̌watɔ́ kpó ɔ́, nǔ tají é nyí bɔ mɛ bǐ xwíí ɖó ná nɔ wunzɛn d'é jí, bɔ é nɔ zɔ́n káká wědɛɛ ɔ́, xwe nǔxwásun ɔ́ sín azǎn tɔn nukɔntɔn gbe ɔ́, yě mɛ e nɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn kpó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě nɔ kplé ɖo akpákpá fínɛ́, bó nɔ sixú lin tamɛ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e yě ka ná bló gbɔn, bɔ azɔ̌watɔ́ ná nɔ ganjí ɖo azɔ̌xwé lɛ́ɛ, azɔ̌watɔ́ ka ná nɔ ɖagbe, bɔ awě xo e tlóló è hɛn ná sixú sɔ́ nǔ ma nɔ yi dó alɔ ɛ ɔ́, yě nɔ lin tamɛ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, bɔ xwe ɔ́ xwe tɔn ɖésú ɔ́, yě ɖo nǎ bló wɛ. Mǐ se ɖo mɛ ná xɔ nú é ɔ́, mǐ se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Hǔn, énɛ́ ɔ́ ɖɔ mǐ ɖe nɛ́ bó ná jó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín xwezán kpódó azɔ̌watɔ́ ɖó ná nɔ ɖagbe ɖo tomɛ sín xó dó, má ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí ɔ́, é kúnkplá kézán ɖěvo. Kézán ɖěvo ɔ́, è sɔ́ ɖó te nú weɖúɖú, Journée internationale de la danse, we, é xó è ɖɔ, kézán ɖěvo sín xó nɛ́ mǐ ja ɖɔ nú mi nɛ́. Bɔ kézán mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ná tunwun tɔn mɛ jlé è sɔ́ ɖó te ɖo gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí, bɔ sɔ yě hɔn wá yi, bó nɔ nyí lidosun sín azǎn 29 gɔ́ gbe ɔ́, é wɛ è nɔ flín azǎn nɛ́ ɔ́. Ɖó weɖúɖú ɔ́, é ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ bó gbɔn to bǐ mɛ sín gbɛ ɔ́ mɛ bǐ xwíí ɔ́ jɛ fí bɔ we nɔ ɖe. Bɔ nɛ́ ɔ́ din è ka sɔ́ ɖó te ɔ́, xwe tɔn ko sɛ yi mɛ, xwe tɔn sɛ yi ɖésú titewungbe, bɔ yě mɛ e sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ ɔ́, nǎ dó sɔ́ mɛ e nɔ wa wezɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́ sɔ́ sú wɛ zɔ́n yě bló, ɖó è mɔ ɖɔ we ɔ́, é nɔ ɖe linlin mɛtɔn zɛ hwɛ. We ɔ́, é nɔ ɖe fí e nu è nyí ɔ́ zɛ hwɛ. We ɔ́, é nɔ dɔn gbe lɛ́ɛ ɖó kpɔ́ bɔ mɛ bǐ nɔ wá wɛ nú nǔkíko awǎjijɛ sín nǔ. We ɔ́, é ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn, é ɖe yovó tɔn, é ɖe mɛwi tɔn, é ɖe tomɛ nu è nyí ɔ́ sín we, bó lɛ́ ɖe we kpa ée mɛ bǐ nɔ ɖú, bɔ é nyí han tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ mǐ nɔ se bó nɔ ɖú we d'é mɛ lɛ́ɛ é, bɔ é nyí toxo hunnukúnmɛ tɔn lɛ́ɛ tɔn, é lɛ́ nyí we ca mɛwigbé ɔ́ jí tɔn, abǐ a nyí to ɖé mɛ nu ɔ́, abɔ̌ mɛ lě a nɔ nyi, afɔ a nɔ ɖe ɔ́ kpó we a nɔ ɖú ɔ́, é nɔ nɔ a mɛ lě lɛ́ɛ ɔ́ fí lě lɛ́ɛ sín we ɖíe. Ɖó è ja xó ɖé ɖɔ gbé din ɔ́, è nɔ ɖɔ gbɔn we mɛ. È ja nǔ e nyí nǔnywɛ́ dodó, nǔ dodó, dɔkun dodó mɛtɔn ɖe xlɛ́ gbé ɔ́, è hɛn ɔ́, è nɔ ɖe gbɔn we ca mɛ, bɔ nǔ e è dó é, afɔ e è ɖe ɔ́ nɔ xlɛ́: a, to lě mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó dɔkun lě ɖo nǔnywɛ́ dodó sín ali nu, wǎ to e wá nyɔ́ lǐ sín ali nu ɖésú ɔ́, yě ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Hǔn we ɔ́, é nɔ ná mɛ awǎjijɛ. È nɔ mɔ ɖo tɛn gěgé mɛ, agɔ̌ɖúɖú wɛ a, è ján bló nǔwiwa ɖé vlafo wɛ é nyí ɔ́, mɛ ɖě ná fínɛ́ bó ná ji han, mɛ ɖě ná fínɛ́ bó ná ɖú we, mɛ ɖě ná dán abɔ̌ ɖě jɛ́n wɛ ɖé jí, hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é kún nɔ hán hwɛhwɛ ó. Hǔn we ɔ́, é nɔ dɔn gbe kplé nú mɛ, bó nɔ́ é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, yě mɛ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wǔvɛ́ se wɛ ɖésú titewungbe. Hǔn azǎn énɛ́ lɛ́ɛ è sɔ́ ɖó te é ɔ́, é nɔ byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, è nǎ lin tamɛ dó yě mɛ e ɖo ahwan énɛ́ lɛ́ɛ mɛ é wú, mɛ e nɔ wa wezɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ, we ca tɛnmɛ tɛnmɛ sín azɔ̌ gbɔn fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ é ɔ́, a azɔ̌ ɔ́ nɛ̌ wá gbɔn, mi ka ɖo wǔvɛ́ tɛ́tɛ́ mɔ mi, acɛkpa sixú nǎ nɔ bló mɔ̌ hwɛhwɛ ɔ́, é ná nyɔ́. Yě ko ɖ'é wú mɛ jí, yě ka sixú lɛ́ gbɛ kan d'é nu ɔ́, é ná nyɔ́ ɖe, ɖó we ɔ́, é nyí nǔ ɖé bó bɔ wú ɖěbǔ ǎ, è ɖú káká bó wá yi jínjɔ́n ayǐ ɔ́, gbɔjɛ́ mɛtɔn ɖokpó wɛ é nɔ xwe. Hǔn we ca tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ dó sɔ́ dó ajo bó tá zogbɛ́n d'é jí, bɔ mɛ e ka ɖ'é mɛ lɛ́ɛ è nǎ dó alɔ yě lě dó wɛ zɔ́n tawun, bɔ è sɔ́ kézán mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te nɛ́, ɖó we ɔ́, azɔ̌ ɖokpó wɛ nyí, bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖ'é kɔn, bɔ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nyí yětɔn bɔ yě nɔ bló. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú mi, xó lɛ́ɛ nɔ nyí xó ǎ, nǔ e jɛ mǐ sí bó nyí xó Fɔngbe mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́, Fɔngbe xó jɛ́n wɛ. Hǔn, é yi tɛnígbe, mi kúdó azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ sín xwe se a.